Haimena ze hegî ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai hebaikeu hezie kena tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei ’nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi zaine government ne ’nzenai hebaikeu hezie kat ’ntak mai ge Mahatma Gandhi je lungkeube tingnai mikpui wangchangbe aka Gandhi Jayanti ze chî bam ra hangge Indiaram luîtew ’nchi ra hangge lat kai de lei. Chipau luigum ze Indiaram luîtew ka'nchibe program ze ’nzenai ’ntak mai ge bam de lei tingchu ’nchat kereu ge bamchu de lei, zai chige Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne government ne zaine pa ne Indiaram luîtew ’nchi ra hangge program i kakesangbe lat kaibe luigum ze haimena ne hezo ze suikat lungkat ne tâtewkeu ra hangge du rang gai zaine kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge kelungme leine Mahatma Gandhi ze chî makbe kau ga gu de lei. Chipau luigum ze Mahatma Gandhi ze lungkeube tingnai mikpui namai wangchangbe ze 154 anniversary chang de lei kacheube chi ra de lei. Zai Mahatma Gandhi ze Porbandar, Gujarat ge tettibe tingkum 1869 hebaikeu hezie kena mai ge lung de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge Indian Swachhata Survekshan lam gene keloa ’nchilangbe state ’nsangne ge piwang ra zene keloa ’nchilangbe piwangbe ge hetuahi pei ra hangge teleu lu ze state ’nsangne ge ’nzi gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Nagaland state ge keloa ’nchilangbe piwangbe luage ze anui zieme dam ’nsuang keloa ne Nagaland state luige ze keloa ’nchilangbe hetuahi ze ngau lu de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indian Swachhata Survekshan lam gene hetuahi ai keloa ’nchilangme keloa hangge pei ra hangge teleu gaibe ze pechâng kena tat hang kakdaibe ge peize keloa tew ’nchi ta ze bam ra, zai chi runne mak ze châu gumme keloa tew ’nchi mak ze lamei kacheume zu ’nchi ze ’nchâ ze pechâng kena ge tew ’nchi chi le ra hanggene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakebuakbe patbe lam gene helu tâtewme ramme, helu tâtew hing ze helu tâtew mak tadime, lung hereu ra hangge chang dime ze Indiaram gu centreme ne kecharangkâng compensation ze pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu centreme ne Manipur State ge helu tâtew hing ze tew mak tadime hangge compensation, helu tâtewme hangge pei ra hangge kamkeu gaibe ze periak crore 38 ze lakh seruk lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur State ge helu tâtewme hangge Indiaram gu centreme ne compensation kecharangkâng pei ra hangge langkeu gaibe ze 5127.08 hectare square meterme hangge lei ze kacheu de lei. Kane lope sime apunba lopne sa ze chuna Manipur State, Imphal Valley District ’ngkime kiebe bam ge 9719 hectare square meter riame helu tâtew makme lamui lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge henai kum tingkum kum 2023 ge hezat kena kage kakleube kakebuakbe patbe lam gene helu tâtew mak ze hekum gai dibe pemi crore 226 ze lakh 50 mi riagum ze hekum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge hekum langbe ze hecheu lu lei ze acheu de lei. Zai state ge ai hezat kena kage kakleube kakebuakbe patbe lam gene helu tâtew mak ze bam dibe, zaine helu tâtew dau lak dibe ze Bishnupur, Imphal East, Imphal West, Kakching zaine Thoubal Bishnupur lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Kamrup ge Assam Police zaine Special Task Force, STFme ne ’nzenai ’ntak mai ge tew ze kamneube meru drugs, heroin kacheube pemi crore kena mi riagum ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam Police Special Task Force, STFme ne ’nzenai ’ntak mai ge ai tew ze kamneube meru zuame mina hangmengeume ze du nim de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hangmengeume ruge ze mina hangmedaime za Manipur ku lei ze policeme ne sa lei. Zai chige Assam Police Special Task Force, STFme ne tew ze kamneube meru zuame mina hangmengeume ze nim ruge ze mina hangmedaime bau Manipur ku ze Abdul Razak Shah pe tingkum 36, Bibi Sara pe tingkum 41, Zarina pe tingkum 25, Yunus Khan pe tingkum 39 zai penui ze Kokta, Bishnupur District kau lei. Zai mina hangkat ze Lily Kanta Saikia pe tingkum 28 zai pa ze Siman Chopri keloa ge bam kau zaine Assam Dhemaji District kau lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kage kakleube kakbuakbe pat ze bam ze ’ngkî ’mpui Manipuri actor Soma Laishram ne Delhi ge event bambe ge ’ngkiawang beibe ziegene Kangleipak Kanba Lop KKL, Imphal Civil Societyme bau zene pechu tingkum kumchum hangge Manipur ge ’ngkîme gu film ge ’nta tara zaine album ramme ’ntapat tara hangge namtu ni belam ge ze letpat kai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai chipau lam ge ’ngkî ’mpui Manipuri actor Soma Laishram ne KKLme bau ze du pesuiyibe sam peichang gai kak dai de lei ze kacheu de lei. Pe peireige tingkum kumchum hangge ’ngkîme gu film mame ge kezau tara a zaine album ’ntapat tara hangge kam ze namtu ni belam ge letpat kai dai beibe ziegene. Zaine North East State Assam ge ai Armed Force Special Power Act, sipaime ramme ne kakleube kakbuakbe patbe bam ge wang ze pie ze ning tinggeu ze rei ze num kansiame je nim petâu siana gimi ne kap du kap kacheube hingde ze state ge district medai ge pekeu ting keu seruk hangge kai ’nduâ gai dai zene district medai ge lutuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam ge ai Armed Force Special Power Act hingde district medai ge kai ’nduâ gai kakdaibe ze Dibrugarh, Tinsukia, Sivasagar zaine Charaideo district ge lei ze kacheu de lei. Zaine lutuâ gaibe district ramme ze Jorhat, Golaghat, Karbi Anglong zaine Dima Hasao district ge lei ze kacheu de lei. ’Nzenai hebaikeu hezie kat gene seu ze, zai Assam ge henai kum tingkum kum 2023 keramkeu hezie kat mai ge ai Armed Force Special Power Act hingde ze district deset ge kai ’nduâ gai kakdai de lei acheu lei. Sedu ’nzenai hebaikeu hezie kat ’ntagmai ge ai Armed Force Special Power Act Assam ge district medai ge lutuâ gai kakdaibe gene chuna state lui ge ai Armed Force Special Power Act hingde kai ze bambe district ze medai runne de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze hebaikeu hezie medai riâ kechangbe Indiaram statebe bâm kechâm châm zaine ’ngkeune ze North East State, Assam, Manipur, Nagaland, Mizoram, Meghalaya zaine Arunachal Pradesh ge tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Bihar State ge tingyebe pui ne tubei ze kanrabe dengue virus herare ze tetibe hechitkeu ge mina 6146me je nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State ge tingyebe pui ne tubei ze kanrabe dengue virus herare ze henai kum tingkum kum 2023 ge ziemmename dage nîm pat ze chang seruk ze haî medai ze ’ngkai ze kat run lei ze kacheu de lei. Zai tetibe hechitkeu gene mina 6146me je nîm pat de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge government gu Good and Service Tax, GST gene kecharangkang tetibe hechitkeu ge wangchangbe ze crore lak kat ze chang riak seruk ze kechum wangchang de lei ze ’nzenai hebaikeu hezie kat ’ntakmai ge Indiaram gu Ministry of Financeme ne kacheu de lei. Zai Indiaram ge tetibe hechitkeu ge ai Good and Service Tax, GST gene kecharangkang crore lak kat ze chang riak seruk ze kechum wangchangbe ze tetibe hechitkeu ge tetibe kapaîkeu ge wangbe sona 2.3 percent â ’ntua de lei ze kacheu lei. Aigene nemai hebaikeu hezie kena tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.